You looking good, girl. What's going on here? Gịnịkwa taa asata ụlọ ka m pịa gị ụlọ ịsọ. No, is that not you? Ah, finally, I've got you. You have been avoiding my calls, right? Can you imagine? How can you take me on a date and leave me there with my friends? You think you can embarrass me? You cannot shame the shameless. I thought you're a real man. I thought you're an intentional man. I didn't know you're just a he-goat. Yes, I'm not a real man. Okay. Queen wey no get kingdom. Yes, I'm not intentional man. Because the full definition of real man in this country now is a foolish man. Eh? I invite you for a date to know if something is going to work out between me and you. What do you do? You carry 10 friends. 10! With their stupid faces and stretch marks wey full everywhere. Just dey order anyhow. Eh? Ụmụ nwoke. See, anytime me and my friends go out, we follow each other for protection. It's alarming how you men pie girls every day. Just tell me you're broke and stop giving me excuses. Situation of the country. That's why you carry bouncers. Eh? Asake? Afongo Tiwa Savage, Burna Boy. Since dem be bouncer, why dem no stand for gate? Eh? Why dem no stand for gate? Since na crowd to death for Nigeria. The one wey pain me pass na those your two friends wey bleach themselves anyhow. Dem sweat under AC. Come dey order catfish and Gulder for 2026. I beg, I beg, I beg, I beg. Don't talk about my girls like that. All my girls are big girls. Just because they came with me does not mean you should insult them. Okay. You call those ones big girls? Eh? That your friend, the other one wey be say her belle be like chief priest. That one just there dey tell waiter make e give am stew. Say e get rice for house wey e wan use am chop. You made me wash plates in a restaurant. A whole baddie like me. I'll go online and tell the whole world how much of a foolish and a fake man you are. Eh, e good as you wash plate now. E good as you wash plate. So now you already know that anytime una wan chop, you and your friends una go go restaurant and wash plate. They will give you food. Wow. So this is the real you. You just take girls on date and you just leave them there. Okay. Yes, that is how I do. Because when you see sign and ignore it, you surely see wonder. I reject men like you. Your type should clear off my way. I clear. You looking good, girl. What's going on here? Gịnịkwa taa asata ụlọ ka m pịa gị ụlọ ịsọ. No, is that not you? Ah, finally, I've got you. You have been avoiding my calls, right? Can you imagine? How can you take me on a date and leave me there with my friends? You think you can embarrass me? You cannot shame the shameless. I thought you're a real man. I thought you're an intentional man. I didn't know you're just a he-goat. Yes, I'm not a real man. Okay. Eh? Queen wey no get kingdom. Yes, I'm not intentional man. Because the full definition of real man in this country now is a foolish man. Eh? I invite you